Ассэ кивалтӥсь интыын адӟись муртъёс пӧлын Денис Антонов. Та егит воргорон удмуртлык ӧрын тросгес тодмо «Гурфест» фестивалез радъяменыз. Али ужез но егитъёсын герӟаськемын. Можга ёрос администрациысь спортъя, лулчеберетъя но егитъёсын ужанъя ёзэтын тырше. Нош кужымзэ шӧдэмезъя эшшо но бадӟым ужез вормысал кадь. Улыны, что в стороне, критиковать карыса, пӧрмоз-а, уз-а, туннэ если не мон, то кин, соин ик мон пыриськи дак, хотя бы утчаны, учкыны, на своём примере возьматыны, утчаны сое, пӧрмиз ке, умой, ӧз пӧрмы ке, мар ке но, пушказ ик если мон участвовать кари ке, малпаськыны уже дальнейшем, а марлы ӧз пӧрмы. Йӧскалык резерв кылдытон сярысь кема, 20 аръёс пала вераськон мынэ ни, пусъе Александр Скобкарёв. Туэ уж вырӟиз, ортчем собеседование мытэм вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетэзлы кутскон сётӥз. Туннэ кенешизы резервлэн кун кивалтон группаяз сюрыны быгатӥсь кандидатъёсын. Юанъёс трос, кивалтӥсь интые сюрон сюресъёсты адӟон но пӧртэм. Кыӵе ведь начальнике? Бадӟым начальнике пырыны, мон малпасько озьы, что нужно поэтапно, то есть пичи начальникысен постепенно будыны адями кулэ. Али туж ӵем 25 ар тырме егит адямилы, институтсэ быдтэ но сразу генеральный директор луэ, ну, сейчас уг валаськы. Кандидатъёс пӧлын трос гинэ тодмо нимъёс но. Александр Плотников дасо аръёс Кизнер ёросэн кивалтэ. Солэсь азьло Пичи Пургаын ёрос кенешлэн тӧроез вал. В моём возрасте уже глупо менять сферу деятельности. Это должно быть государственное управление. Идти куда-то совершенно иную, в творческие личности, это уже, наверное, было бы глупостью. Поэтому это государственное управление, на мой взгляд. Туннэ пумиськонэ вуэм адямиос — со оперативный резерв, соосты ӵуказе ик кивалтон уже пуктыны луоз, пусъе Удмурт Кенешлэн тӧроез. Но ассоциацилэн та бадӟым проектэз мед ужалоз шуыса, Татьяна Ишматова йӧскалык резерв сярысь вераськон ӝутӥз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясен Александр Бречаловен но. Со туж ушъяз, та уж кулэ шуыса, и паймиз даже, что ми сыӵе ужен выриськом. Но валамон ини, что соку ик со ӧз басьты, ӧз шуы, что вай ваньзэ мыным, кык юан сётӥз, кудӥзлы мон валасько, что со шонер юанъёс. Вот та адямиос понна лично асьтэос быгатоды-а дурбасьтыны шуыса. И кыкетӥез, что тӥ тоже валаны кулэ сое, но ми ваньзэ сое валаськом, что удмуртъёс сяна соос зэмос профессионалъёс луыны кулэ. Ваньмыз со лыдэ басьтӥське котькуд кандидатъя кенешыку, пусъе Татьяна Ишматова. Ас удысаз вылӥ быгатонлыко ӧнерчи удмурт калыклы пайда ваемен ӵош, валамон, элькунэз но азинтыны юрттоз. Йӧскалык резерве сюрон понна 100 котыр куриськонъёс вуизы. Валамон, ваньзы соос отчы уз сюре. Туннэ кун кивалтон ӧрын кужымзэс шӧдӥсь муртъёс люкаськылӥзы ке, бӧрысь комиссия пумиськоз дышетон, лулчеберет, ивор вӧлмытон удысъёсын асьсэды адӟись муртъёсын. Ну что, добрый путь, я думаю. Я думаю, да. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ей правильно он сказал, что вообще-то это, если